Komunidade Lemorana selebra loron proklamasaun unilaterál independénsia ba dala 49, liuhusi hasa'e bandeira RDTL. Kinta-feira, loron 28 fulan Novembru tinan 2024, iha aldeia Lemorana, suku Dare, munisípiu Dili. Komunidade Lemorana selebra loron 28 Novembru tinan ne'e ho tema, Mai ita hamutuk fó liman ba malu, kria pás iha ita-nia aldeia to'o suku, sai matak no buras liután. Komisaun organizadór Nunes Guedes Araújo hateten, ho tema ne'ebé iha, oinsá mak komunidade Lemorana hahú husi ferik katuas, inklui joven sira, kria pás e estabilidade iha bairru laran. Objetivu husi aldeia, komunidade aldeia Lemorana, mai hamutuk ho joven sira, inan-aman sira, hakarak kria estabilidade, pás iha komunidade ne'e leet, iha aldeia Lemorana, ba iha suku Dare, no mós ba iha postu Vera Cruz. Tanba ne'e maka husi xefe aldeia, hamutuk ho estrutura aldeia nian to'o ba iha suku, hodi forma komisaun organizadora, hodi prepara ba atividade ida-ne'e to'o ohin loron ita hasa'e bandeira iha aldeia Lemorana. Iha atividade ne'e partisipa Enkuantu xefe suku Dare Inácio dos Santos Carvalho haksolok tebes, bele selebra loron importante ida-ne'e hamutuk ho nia komunidade sira iha suku laran. No mós joven sira. Sira mós sente katak loron ne'e ba ema hotu, entaun sira mós iha hanoin ida oinsá atu komemora loron ne'e. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba iha ita-nia aman, ita-nia inan sira, veteranu sira, ne'ebé mak sei moris, ami haksolok tebes ho ita-boot sira-nia prezensa ho ami, tanba uluk luta ita-boot sira mak luta, maibé to'o iha komemora loron ba ita-boot sira, ita-nia ukun-an ne'e, ho ita-boot sira ami apresia tebes, tanba la husik ami mesak, maibé ho ami nafatin, ba iha dezenvolvimentu iha ita-nia país ne'e. Mensajen saida husik ba Iha fatin hanesan, administradora postu Vera Cruz, Teresa da Costa, lee sai diskursu husi Prezidente Repúblika nian iha komemorasaun ne'e, husu atu kontinua banati luta ne'ebé eroi sira halo durante tempu rezisténsia. Ne'ebé sakrifísiu sira-nia an, vida ba ita-nia soberania. Atu memória husi kombatente aten-barani sira ne'ebé inspira nafatin ita atu prezerva dame no independénsia, no mós atu luta ba futuru ida ne'ebé justu no inkluzivu liu. Liuliu ba sira ne'ebé presiza liu, labarik sira, feto sira, katuas ferik sira, no ema ho defisiénsia sira. Ita mós haksolok rekoñese prezensa husi distintu konvidadu sira, nasionál, internasionál, ne'ebé ho laran-di'ak hamutuk ho ita hodi selebra momentu signifikativu ida-ne'e. Benvindu ba distintu reprezentante Repúblika Indonézia sira, haksolok boot mak ami simu distintu reprezentante na'in-rua husi Tentara Nasional Indonesia, Forsas Armadas Indonézia, Exelentísimu Señór Jenerál Wiranto, no Exelentísimu Señór Tenente Jenerál Kiki Syahnakri, no mós membru delegasaun tomak husi nasaun viziñu ne'ebé akompaña sira iha festividade hirak ne'e. Ita-boot sira-nia prezensa refleta lasu amizade nian, respeitu mútuu no kooperasaun nian ne'ebé marka ona ho modu ezemplár relasaun sira entre ita-nia país. Ita-boot sira-nia partisipasaun iha eventu ida-ne'e nu'udar sasin loloos ida kona-ba ita-nia relasaun bilaterál nian maturidade ne'ebé harii iha baze rekonsiliasaun, diálogu no vizaun komún kona-ba futuru ida ne'ebé harmoniozu no promisór. Partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun unilaterál independénsia iha Lemorana ne'e, Komandante Eskuadra Vera Cruz, Administradora Postu Vera Cruz, veteranus, inklui komunidade sira iha aldeia refere no aldeia viziñu sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.